15። አመንኩ በዘነበብኩ፣ አንሰ ብዙኀ ሐመምኩ። አንሰ እቤ እምግዕዝየ ኩሉ ሰብእ ሐሳዊ ውእቱ። ምንተኑ አዐስዮ ለእግዚአብሔር በእንተ ኩሉ ዘገብረ ሊተ። ጽዋዐ ሕይወት እትሜጦ ወስመ እግዚአብሔር እጼውዕ። ክቡር ሞቱ ለጻድቅ በቅድመ እግዚአብሔር። እግዚኦ አነ ገብርከ፣ ገብርከ ወልደ አመትከ፣ ወሰበርከ መዋቅሕትየ። ለከ እሠውዕ መሥዋዕተ ስብሐት። ወእሁብ ብፅዓትየ ለእግዚአብሔር በቅድመ ኩሉ ሕዝብ፣ በዐጸደ ቤተ እግዚአብሔር ወበማእከሌኪ ኢየሩሳሌም። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለመ ዓለም። መዝሙር 116። ሰብሕዎ ለእግዚአብሔር ኩልክሙ አሕዛብ፣ ወይሴብሕዎ ኩሎሙ ሕዝብ። እስመ ጸንዐት ምሕረቱ ላዕሌነ፣ ወጽድቁሰ ለእግዚአብሔር ይሄሉ ለዓለም። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለመ ዓለም። መዝሙር 117። ግነዩ ለእግዚአብሔር እስመ ኄር፣ እስመ ለዓለም ምሕረቱ። ንግሩ ቤተ እስራኤል ከመ ኄር፣ ከመ ለዓለም ምሕረቱ። ንግሩ ቤተ አሮን ከመ ኄር፣ ከመ ለዓለም ምሕረቱ። ንግሩ ኩልክሙ እለ ትፈርህዎ ለእግዚአብሔር ከመ ኄር፣ ከመ ለዓለም ምሕረቱ። ሶበ ተመንደብኩ ጸዋዕክዎ ለእግዚአብሔር፣ ሰምዓኒ ወአርኀበ ሊተ። እግዚአብሔር ይረድአኒ ኢይፈርህ፣ እጓለ እመሕያው ምንተ ይሬስየኒ። እግዚአብሔር ይረድአኒ ወአነ እርእዮሙ ለጸላእትየ። ይኄይስ ተአምኖ በእግዚአብሔር እምተአምኖ በእጓለ እመሕያው። ይኄይስ ተሰፍዎ በእግዚአብሔር እምተሰፍዎ በመላእክት። ኩሎሙ አሕዛብ ዐገቱኒ፣ ወበስመ እግዚአብሔር ሞእክዎሙ። ዐጊተሰ ዐገቱኒ፣ ወበስመ እግዚአብሔር ሞእክዎሙ። ዐገቱኒ ከመ ንህብ መዓረ፣ ወነዱ ከመ እሳት ውስተ አስዋክ፣ ወበስመ እግዚአብሔር ሞእክዎሙ። ተንተንኩ ለወዲቅ ወእግዚአብሔር አንሥአኒ። ኃይልየኒ ወዝክርየኒ እግዚአብሔር፣ ወውእቱ ኮነኒ መድኃኒየ። ቃለ ትፍሥሕት ውስተ አብያቲሆሙ ለጻድቃን። የማነ እግዚአብሔር ገብረት ኃይለ፣ የማነ እግዚአብሔር አልዐለተኒ፣ የማነ እግዚአብሔር ገብረት ኃይለ። ኢይመውት ዘእንበለ ዘአሐዩ፣ ወእነግር ግብሮ ለእግዚአብሔር። ገሥጾሰ ገሠጸኒ እግዚአብሔር፣ ወለሞትሰ ባሕቱ ኢመጠወኒ። አርኅዉ ሊተ አናቅጸ ጽድቅ፣ እባእ ውስቴቶን ወእግነይ ለእግዚአብሔር። ዛ አንቀጽ እንተ እግዚአብሔር፣ ጻድቃን ይበውኡ ውስቴታ። እገኒ ለከ እግዚኦ እስመ ሰማዕከኒ ወኮንከኒ መድኃኒየ። እብን ዘመነንዋ ነደቅት ወይእቲ ኮነት ውስተ ርእሰ ማዕዘንት። እምኀበ እግዚአብሔር ኮነት ዛቲ፣ ወነካር ይእቲ ለአዕይንቲነ። ዛቲ ዕለት እንተ ገብረ እግዚአብሔር፣ ንትፈሣሕ ወንትሐሠይ ባቲ። ኦ እግዚኦ አድኅንሶ፣ ኦ እግዚኦ ሠርሕሶ። ቡሩክ ዘይመጽእ በስመ እግዚአብሔር። ባረክናክሙ እምቤተ እግዚአብሔር። እግዚአብሔር እግዚእ አስተርአየ ለነ። ግበሩ በዓለ በትፍሥሕት በኀበ እለ ያስተሐምምዎ እስከ አቅርንቲሁ ለምሥዋዕ። አምላኪየ አንተ እገኒ ለከ። አምላኪየ አንተ ወአሌዕለከ። እገኒ ለከ እግዚኦ እስመ ሰማዕከኒ ወኮንከኒ መድኃኒየ። ግነዩ ለእግዚአብሔር እስመ ኄር፣ እስመ ለዓለም ምሕረቱ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለመ ዓለም።